Conversación. Di ñöhu̱ ar hñöhñö. No es nada grave. Hingi ntsꞌe̱di. Hadi, Karlo. Haxhö, Karlo. Aa, Riki. Hadi. Aa, Riki. Haxhö. Aa, Riki. Nzaki. Temu̱ gi sa̱hmö nubia? Di tsa̱mañꞌu̱. Hindi tsa̱ xiñho. Pos, temu̱ gi thogi? Tsu̱ki nꞌa xtu̱i ar nthu̱ñö, ne hindi tumnthu. Tsu̱ki nꞌa xtu̱i ar thehe, ne hindi tumnthu. Aa, pe hingi tsꞌe̱di. Njawa di to̱ꞌmi nꞌehe. Njapꞌu̱ di to̱ꞌmi nꞌehe. Hasta ngutꞌö. Gi thogi xiñho.